بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنا ہنینا، گچینا، زیبا غا براہیک، اسہ وار ولدا سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ اینو نن ہندنو شخصیت اس دو کرینن، ہراتو نن کچہری کرون، ہراتو اولیکو ملاقات کنا گدو بندر اٹی بس۔ داسہ نم پریشان مفیرے کہ گدو بندر ٹی ای کنے بند کتوسر، لیکن ہمو دلچسپو اسہ معاملہ اس ئس ہرانا وجہ ای گدو بندر آ ہناسٹ۔ ڈاکٹر صاحب ہم شاید یات برو کہ گدو بندر آ بنیادی طور ای صحافی ئسٹ، کنے خبر تما کہ ہرا ہمیڑے گدو بندر آ موجود ہرا گنوک آک ہرافتے نن گنوک پانہ، اوفتے بنیادی سہولت آک افس، ای ہمو سہولت آتے ہننگ کہ ہمیڑے ہناسٹ۔ اور ڈاکٹر صاحب نا بھاز مہربانی کہ کنے درے نشان تس، اوڑا پدا ای خبر اس چلافیٹ، او ہمونا بھلو فائدہ اس بچا۔ لیکن کل آن مہالو نن تعارف ء کین، ڈاکٹر محمد قاسم بروہی صاحب ء، ماہر نفسیات ء، سندھ، ہند، دنیا مچ اٹی مشہور ء، اور ماشاء اللہ دانا دو اٹی، دانا علم اٹی اللہ بھلو طاقت اس تسنے، دانا ہزار آ لکھا مریض آکو، دا اسہ کامیابی نا اسہ نشانی سے ننے کہ، براہوئی تے کہ، براہوئی ہیت کروکا بندغ آتے کہ۔ تو نن اینو ڈاکٹر صاحب تو کچہری ہندا کرون کہ آخر دا انت جادوس ئس؟ دا عموماً نن پانہ کہ بھائی دا ہرا نی چکی نا نتے کنگنس کہ داخہ مونی ترقی کریسہ۔ تو ڈاکٹر صاحب آ ہیت کرون۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب داسہ براہوئی نا اسہ متل ئس پاوہ، گڑا ولدا قصہ شروع کینہ۔ جی، جی۔ تو اسہ ملا اس ئس، ہیت کریکہ بابا دا پل صراط ء، دا مشکل ء، داکا ہننگ کپرورے، دا اشکن ء، دا تار آن بار ء۔ تو اسہ براہوئی اس بش مس، پژہ آن بار ء۔ اسہ براہوئی اس بش مس، خواجہ ننے آ مفرو، ننا چوٹ آک کشکوک۔ کشکوک۔ تو دا ننا چوٹ آک براہوئی تا کشکوک، خوانوک نن افن، خواننگ نن تپنہ، دا امر نی ترقی کریس؟ مچٹ ہمو حوالہ سے تو امر مونی بسر؟ جی، سکندر جان نا بھاز منت وار اُن کہ نی براہوئی ٹی وی کہ کنے اینو ٹائم تسس، او کنا ادا ایلو ء پیش کننگ ٹی اُس، حال حوال ء تینا قوم کے، تینا خواجہ تے کے، خلقی تے کے، تینا عوام کے، براہوئی قوم کے۔ بنیادی طرح ای کنا پیدائش ء کرے، او حاجی خواستی براہوئی نا پن اٹی اسہ خلق اسے، شکارپور آن 5 کلومیٹر مون، معنی بھلا کشمور روڈ ہرا پنجاب کہ کسر کائک، ہرا داسہ سدھا ہموئی کسر ہرا خضدار کہ دا گوادر کہ کائک، ہموڑان شکارپور آن دے ٹک نا پاسو آ اسہ خلق اسے حاجی خواستی براہوئی۔ حاجی خواستی کنا پیرہ نا لمہ نا کنا باوہ ء۔ ماشاءاللہ۔ ننا خلق ٹی ہندا گڑا اسہ بھاز جوانو گڑاسے کہ پاکستان مننگ آن پد 1948، معنی 1948 ٹی اسکول نا بنیاد تما۔ اچھا، بنیاد۔ ہمو تما، ہمو ننا پیرہ ہمو اسکول ئے ملک فے۔ واہ۔ تو ہمو خاطران دا وخت آ ننا خلق ئنا تقریباً نرینہ غاک، ای ہندن پاوہ کہ ہرا داسہ پیرنگاک ہنار، تقریباً 99% جیکو ارے ایجوکیشن نا ریٹ ننا خلق ئنا۔ اسہ بندغ ئس، اسہ بندغ ئسے نا کاریم نا خاطران اسکول ئس ملا، نما زندگی تبدیل مس۔ واہ۔ باقی ای کنا ہر وخت ہمیڑے خلق آ کاوہ، مچ ایلو کیوہ کہ بھئی تینا نیاڑی تے خوانبو۔ اسہ نرینہ نا خواننگ ٹی اسہ بندغ اس خوانک ننا دائرہ ٹی، او اسہ نیاڑی نا خواننگ ٹی اسہ خاندان اس خوانندہ مریک۔ تو ڈاکٹر صاحب خوانفینو گڑاس امر ء؟ دا ہموڑے اسکول اس بننگانو داسہ مسن تا، اچھا۔ لیکن انتے داسکان مسن تا خاص اسکول نا خوانفوکو افک۔ داسکان نیاڑی۔ جوان اف، دا بدقسمتی سے۔ ہمو خاطران داسکان مسنک اریر چنکی، ایلو اسے پنچ درجہ اسے خوانرہ، مستی خواننگ ٹی افس۔ ڈاکٹر صاحب، میٹرک کریس، ہموڑے شکارپور ٹی کریس؟ شکارپور ٹی میٹرک کرے، اوکا پد ای چنکی آن وٹی کنے اسکاؤٹ ٹی شونق اسکہ۔ اچھا۔ او ای ہشتمیکو جماعت اٹ خواناٹہ، 1968 ای ہناٹ کوہ مری آ، کنے اسکاؤٹ نا ٹریننگ کرے۔ ولدا 69 ٹی اسکاؤٹ نا طرفان ای بنگلہ دیش آ بنا، ڈھاکہ غا۔ واہ، ماشاءاللہ۔ واحد شکارپور نا ای خدمت والا جذبہ، دا اسکاؤٹ مانا داسہ ای خدمت والا جذبہ۔ واہ، واہ۔ لیکن کنے کنا ابا نا بھلا ایڑ، اودے نن تاتی پارینہ، ہرا 110 سال نا عمر ٹی وفات کرے، اودے اولاد الوکا، او کنے اولاد آنبار خیال کریکہ۔ ای ایلو ہمونا ای ہندن سمجھوہ کہ کنے دعا کو کہ ای دا منزل آ سر مسنٹ، تینا محنت بھی ارے، صحیح، لیکن بھلا تا پارہ نا ایلو ارے۔ میٹرک خواناٹ، اوکا ولدا ای انٹر پاس کریٹ، سو فرسٹ کلاس ٹی ای کنا میٹرک بھی اسکا، فرسٹ کلاس ٹی انٹر کریٹ میڈیکل۔ انتے کنا بھلا ایلم او استاد اس اسکا، اونا بھی کنا زی آ بھلا ایلو اسکا، خواننگ دن ایلو ٹی، ایلو کنے آن بھلا نامیکو ایلم ننا، او بھی خواناس۔ مطلب ننا خاندان ارے براہوئی، ننا خلق نا اخس بھی ارے، او بھازیک آن مچ خوانندہ او۔ ڈاکٹر صاحب، مطلب دا سمجھ ٹی بفک کہ اسہ براہوئی اس خوانا ہمے دور ٹی اچانک نفسیات نا کنڈ آ نما ذہن امر ہنا، او بھاز دلچسپ ء کنے۔ نم الو ای نمے پارے، نم پارے نا کہ نمے خدمت نا جذبہ اسکا۔ صحیح، صحیح۔ تو ہرا وخت ای تینا کنا ایلو ایم بی بی ایس نا تعلیم ء، ڈاکٹری نا تعلیم ء جامشورو آن لیاقت میڈیکل کالج آن پورو کریٹ، تو ہمو وخت آ کنا ابا پیر اسکہ، کنا اسہ ایڑ اس اسکہ، کنا ہرا بھلا ایلم اس او پیشن ملک ٹی اسکہ، صحیح، صحیح۔ نائجیریا ٹی ہرا کنے آن بھلا اسکہ، او اونا اتفاق ٹی ایکسیڈنٹ مس۔ ای جی امر پاس کریٹ، تو گڑا ہندا کنے مس کہ بھئی داسہ پیرنگا باوہ ء، ایڑ ء، کاو داسہ ہموتا خدمت، حالانکہ کنے بھلو چانس ملا، پیشن نا ملک آ ہننگ کے، بے بھئی نی جیکو ارے سو، اینا کنے پیشن نن ایلو ایتنا، نوکری ایتنا، لیکن ای پاوہ بھئی دا نوکری تے پدان زندگی ٹی ملرہ، لیکن دا باوہ لمہ نا خدمت ولدا ملنگ مفک۔ اچھا۔ ہمو خاطران ای ہناٹ شکارپور، ہمیڑے کنے ڈیوٹی بھی ملا۔ میڈیکل آفیسر اسٹ ای 1981 ٹی۔ اچھا۔ 1981 ٹی، ہمو اسپتال مشہور ہے راؤ بہادر اودھو داس تارا چند اسپتال، ہرا بخالاک جوڑ کرسا صحیح، بالکل۔ 1943 ٹی، 44 ٹی۔ تو ہموڑے اسٹ، ہموڑے رہینگاٹ، لیکن شروع آن وٹی ننا ہندن ایلو اسکہ بھئی نن گڑاس کین۔ ہندا کنا تاٹی اسکہ جذبہ گڑاس کین۔ واہ۔ تو ڈاکٹر آتا سندھ پیرا، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن سندھ نا ای جوائنٹ سیکرٹری اسٹہ، نن بھئی ہندا ڈاکٹر آک ایلو شور کرین کہ بھئی ڈاکٹر آتان کمیشن ہلپبو۔ واہ۔ صحیح۔ ڈاکٹر آک تو سسٹم اٹی نم اوتے نوکری مونی ایلو تو پروموٹ کبو تا۔ اسہ ٹریننگ کریبو تا، اوتان ڈیوٹی ہلبو بس۔ باقی کمیشن کہ ایلو کہ ہندا ایلو آ نن سندھ کمیشن اٹی نن احتجاج کرین۔ اچھا۔ کنا نوکری اسکہ۔ صحیح۔ او پارے بھئی دا ایلو سے، دا انتکہ احتجاج کیک دنے دانا بھائی نن تفنگ بس نوکری ختم کینہ۔ اڑے ختم کرے ڈاکٹر صاحب؟ نوکری ختم مس۔ او مائی گاڈ۔ لیکن نن ہمت آ ایلو کتوٹ، کلینک تینا ہلافیٹ صرف ہندا جذبہ ٹی کہ بھئی دیستین ابا زندہ ء تو اونا خدمت کروئی ء۔ واہ۔ اینگ دانگ ہنوئی اف، ہموڑے ہی انت۔ ہموڑے کروئی ء۔ ایستین ارے اونا حیاتی ء اونا خدمت کروئی ء۔ واہ۔ گڑا ہموڑے تینا شکارپور نا ایلو ٹی اسہ پھاٹک کہ پارہ تہ، براہوئی تا مشہور شکارپور ٹی پھاٹک نا، براہوئی۔ ہاں، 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 ای بس ہنو سر، رستم چوک نا۔ بالکل۔ رہی آ براہوئی تا دکان کو براہوئی تا۔ ہاں، بالکل۔ سر ہنری ہالینڈ آئی ہاسپٹل ہرا 1910 ٹی جوڑ مس، ہمو تا رہی آ براہوئی تا اسہ براہوئی کالونی نا پن آ شکارپور ٹی اسٹیشن نا رہی آ پھاٹک ٹی ہموڑے اسہ ایلو سے، محلہ سے، اسہ علاقہ سے مشہور ء۔ تو ہموڑے کلینک ہلافیٹ۔ ہلافنگ کلینک نا ایلو کننگ کنا بنا ایلو اسکہ۔ ولدا کنے پیپلز پارٹی نا ہرا حکومت ولدا بس، تو اوٹی ہرا وزیر اسکہ، اڈو صاحب۔ او کنے جیکو ارے سو، انتے کنا دوست اسکہ، ہمے وخت خوانا نا، ارا سال بڑزا اس۔ صحیح۔ ای ہناٹی بھئی، انت دادون کنے کشانو، انت مسئلہ ء؟ ہاں۔ تو یار، نی بس فکر کپہ، نا ڈیوٹی نا واپس خلینا۔ واہ۔ تو ولدا اوڑا ٹی کنے نوکری ملا۔ اچھا، واپس نمے بحال کرے۔ ولدا بحال مسٹ، 1990 ٹی ولدا ای بحال مسٹ۔ ٹھیک۔ 10 سال مطلب ای ہموڑے گزارفیٹ۔ صحیح، صحیح۔ خیر، ہندا ایلو ٹی ای ہموڑے ڈیوٹی تسانٹ، وخت اس خان پور، وخت اس حبیب کوٹ، وخت اس دریا نا کچو آ ہمے کہ نہ بابا خدمت کروئی عوام نا۔ واہ۔ لیکن کنا ایلو ہندا اسکہ کہ بھئی کنے گڑاس کروئی ء تینے۔ اچھا۔ مستی خوانوئی سکون تینے۔ اللہ، بے سکونی اس۔ ای یکو پاریٹ اگہ بھئی یار کنے۔ لیکن ہرا ای ہندا ایلو انٹی ہراتم کنے ابا کنا زوال مس، اوکا پد گڑا ای سوچاٹ کہ بھئی ای داسہ گڑاس کنے کروئی ء، داڑے تولوئی اف۔ تو اراٹ ہمرو ڈاکٹرس مریو، سرجن اس مریو، انت خن ئنا ڈاکٹرس مریو، بامس نا ڈاکٹرس مریو، ہڈ ئنا ڈاکٹرس مریو۔ ای و دا ڈاکٹری تیٹی اوخس مزہ اف۔ ڈاکٹری اس ہندن مرے ہرا انسان نا زیادہ خدمت کننگ کے۔ واہ۔ ہرا ہندن مسئلہ اس ہرا انسان نا ایلو تے جوڑ کننگ کے۔ است اسکا سر مرے نا انسان نا، سر مرے۔ ذہن اسکا سر مرے۔ واہ۔ تو کنے ہندا دا شعبہ جیکو ارے سو۔ اچھا۔ کہ ہندا دا بھئی اسہ شعبہ اس ارے، انتے نن چنکی آن خلق ٹی رہینگاسن، ہر گڑا ء سمجھانا کہ بھئی غریب آک امر ارغ کنیرہ، امر رہینگرہ و امر بینرہ، ہر گڑا نا ننے خبر اسکہ، بھلا بندغ آک امر ایلو کننگ ٹی ء، انت کننگ ٹی ء۔ صحیح۔ تو معاشرہ نا اگر نمے ہندا گڑاتا خبر ء، تو گڑا نم جوانو اسہ گڑا ڈگری اس ہلکرے ڈاکٹر صاحب، پوسکنو ہموڑکن؟ اوڑکن باقاعدہ ای سال اس داڑے ٹریننگ کریٹ۔ اچھا۔ جناح اسپتال ٹی، شعبہ نفسیات والا ایلو ٹی، شعبہ ٹی، 20 نمبر پارہ تہ مشہور ء۔ انتئے مستی ڈگری ہلنگ کہ سال اس اسکہ کہ بھئی نما سال اس ٹریننگ مرے۔ مرے، صحیح، صحیح۔ گڑا ولدا ای لاہور آ ہناٹ۔ صحیح، صحیح۔ لاہور ٹی ہمیڑے ارا سال ٹریننگ کریٹ، ہندا ڈگری ہلکٹ۔ اوکا پد بسٹ کنا ڈیوٹی ایلو مسک۔ شکارپور آن بدلی مس، تینا بدلی کرفیٹ کہ بھئی داسہ ای دا شعبہ ٹی ایلو کرینٹ۔ ہاں۔ بریو داڑے گدو اسپتال ہرا بھلو اسپتال اسے۔ تو لہٰذا ہمو طریقہ ٹی ای گدو اسپتال آ شروع کریٹ۔ ہندا نام ٹی کنا United Nations Office on Drugs and Crime نا ایلو ٹی ادارہ تون کنا وابستگی مس۔ خاص کرے منشیات نا علاج و بحالی نا متعلق، علاج آتے بارہ ٹی اونا ایلو مسٹ، کنسلٹنٹ مسٹ۔ داسہ بھی اینو پگہ کراچی ٹی ہندا سلسلہ ٹی ٹریننگ ٹی بسنٹ۔ ڈگری آن پد مختلف خلق آتے ٹی کیمپ بھی نن کننگ ٹی اُن۔ زبردست۔ ڈاکٹر صاحب، دائسکا ہمے گدو ہاسپٹل ٹی نما جاب ءِ؟ نہ، ای داسہ ریٹائر مسٹ۔ داسہ نم ریٹائرمنٹ، لیکن کلینک نما صدر ٹی دائسکا ارے؟ کلینک کنا صدر ٹی، ہراڑے نم ای نی ملانا، ہمو بلڈنگ ہرا اسکہ، ہمو جہان پلازہ۔ جہان پلازہ نا رہی اٹی، ہموڑے کنا کلینک ءِ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بالکل نم بس خڑک و خڑک اُن ہرا نم داسہ ہرا وخت آ نم دا مچا زندگی ءِ گزارانرے، ریٹائر مسنرے، انت خنرے؟ تینے کامیاب سمجھرے یا ناکام سمجھرے؟ گڑا ریگریٹ ارے، گڑا خوشی ارے، امر لائک زندگی؟ ہاں، ای بھاز تینا زندگی آن مطمئن اٹ۔ ماشاءاللہ۔ انتئے کہ داسکان ای ہمو خدمت نا جذبہ ٹی کاریم کنٹ۔ لازم پڈ بھی تو پالوئی ءِ، چنا تا بھی خدمت، خیال کروئی ءِ، تینا بھی ایلو کروئی ءِ، لیکن او خساخا۔ سو حیدرآباد ٹی چار دے، ریٹائرمنٹ آن پد چار دے تولیوہ۔ واہ۔ اسہ دے اس نواب شاہ غا کاوہ۔ اچھا، ایڑے تولیرے۔ ایڑے بھی تینا ارے، براہستان ارے، بھازی انتے اوتے خبر ہی افک۔ ننا براہوئی انو اسہ ایلو سے، ای واحد، ای انو سمجھوہ سندھ ئنا واحد براہوئی ڈاکٹر اٹ، ہرا دا دماغ آتا بیماری تا ڈاکٹر ءُ۔ صحیح، بالکل صحیح۔ اینو دماغ نا بیماری نا ایلو ٹی دا ننا زبان جیکو ارے، اونا بھلو اسہ ایلو سے۔ اگر نم مریض نا زبان ءِ چارے، اگر او نم تینا زبان ٹی ہیت کیک، تینا است ئنا ہیت کیک، تو تینا است ئنا ہیت آتے او نمے بنفنگ کیک۔ باقی عام ڈاکٹر سمجھنگ کننگ کپک دا ہیت آتے۔ تینا زندگی نا تجربہ انت میسج ایترے براہوئی نوجوان آتے، ورنا آتے؟ قوم ای شکارپور آ داسکان ہر آچر آ، کنے دا 20 سال مسنے، ہر آچر آ ای کاوہ۔ کنا ایڑ ہمیڑے، اوڑتون ملنگ کہ بھی کاوہ، لیکن ہمیڑے خاص شکارپور نا عوام ءِ ہندا سہولت ایترہ۔ ہر آچر آ۔ ہر آچر آ۔ کنے 20 سال مسنے، پاکستان ٹی اوٹ تو ضرور ای شکارپور آچر دے کاوہ، اگر پاکستان آن پیشن ہناٹ تو گڑا ای فلڈ آتیٹی، 2010 آ فلڈ آتیٹی داکا ہناٹ، بیمار مسٹ۔ ہنداخسو بھلو سفر اسے۔ 50 ڈگری والا ٹیمپریچر ٹی بھی نن ہمیڑے ای کاوہ کہ بھئی اخس مرے پرواہ اف، لیکن شکارپور آچر آ سر مروئی ءِ۔ زبردست۔ تو کنا داسہ دا تینا نوجوان آتے، براہوئی نوجوان آتے نارے کہ اخس بھی کوشش کبو، تینا خواننگ ٹی بھاز است تخبو۔ خوانورے تو مستی ہننگ کرورے۔ صحیح۔ خوانپرورے تو ہموڑے ہندن خلق آتیٹی، لانک آتیٹی چرینگورے۔ ہندن تینا نت شپاد چرینگورے، اشرا کننگ کپرہ۔ اگر دا وخت آ ای سر مسنٹ تو مچ علم نا خاطران، تعلیم نا خاطران، خواننگ نا خاطران۔ لیکن محنت ضروری ءِ۔ ضروری ءِ۔ دنا خہ کہ نم پابو کہ بھئی نن اراٹے تولن، ہر گڑا ننا مرے، ننے ڈگری ہندن اراٹے ملک، تو بھاز ناممکن ءِ۔ محنت کرورے، محنت کروک تون اللہ ہمیشہ اوار ءِ، ہر وخت مددگار ءِ۔ ای تو کنا ہندا ءِ۔ زبردست، بھاز مہربانی ڈاکٹر صاحب، بھاز گچینو گپ آک۔ ننا سنگت آک، بنگرے ڈاکٹر صاحب نا ہیت آتے، محبت نا ہیت آک اسر، گچینی نا ہیت آک اسر۔ براہوئی ہیت کروکا سنگت آک، براہوئی قوم امر مونی بریک، ہمو حوالہ ٹی ہیت کرے۔ اور ننے ڈاکٹر صاحب نا تجربہ تا فائدہ ہلوئی ءِ، اور کنے یقین ءِ کہ دا انٹرویو ہراتم نم بنگرے، نمیٹی اسہ پوسکنو جذبہ اس پیدا مسنے، اور نم تینا فیلڈ آتیٹی، ہر بندغ ضروری اف کہ نفسیاتی ڈاکٹر مرے، پین بھاز فیلڈ ءُ، اینو نا دور نا ہرا فیلڈ آکو، ہمیفتے ہبو، ہمیفتے ٹی مونی ببو۔ اینو تو، اینو انٹرنیٹ نا دور ءِ، اخس محنت کرورے، انشاءاللہ نم مونی برورے۔ تو ہندا تو اوار نن نمے آ اجازت خواہنہ، نما بھاز بھاز مہربانی۔